اب توال لے کے نال ہی ہاسے، دل نہیں لگدا یار محمد جائیے کیڑے پاسے، دل نہیں لگدا یار محمد جائیے کیڑے پاسے۔ اللہ، اللہ۔ جی ماڑے دوستو، امید کرنا ساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان وچ ہوسو۔ اج میں موجود ہاں خطہ پوٹھوار سموٹ، محسن فاروق صاحب نے گراں وچ آیا ہاں، انہاں نے گھر، کیونکہ اج انہاں نا جڑا نا سال ہوئی گیا ہے اس دنیا چوں گیا وا۔ انہاں نا اج ختم شریف سی، انہاں نے ایصال ثواب واسطے دعا وچ شامل ہویا۔ جس دا نال پریت سانو او تے نظر نہ آوے، جس دا نال پریت سانو او تے نظر نہ آوے۔ لمبی رات جدائی والی گزر سو وریاں دی، لمبی رات جدائی والی گزر سو وریاں دی۔ کون لایا وے خبر محمد سجنا دور گیا دی؟ کون لایا وے خبر محمد سجنا دور گیا دی؟ اللہ، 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 اللہ۔ اچیاں لمیاں لال کھجوراں، اچیاں لمیاں، اچیاں لمیاں، اچیاں لمیاں لال کھجوراں، پتر جنہاں دے ساوے۔ جس دا نال پریت سانو او تے نظر نہ آوے، جس دا نال پریت سانو او تے نظر نہ آوے۔ لمبی رات جدائی والی گزر سو وریاں دی، لمبی رات جدائی والی گزر سو وریاں دی۔ کون لایا وے خبر محمد سجنا دور گیا دی؟ کون لایا وے خبر محمد سجنا دور گیا دی؟ اللہ، آج وہ اپنے دل میں بٹھا کے، سینے میں محفوظ کر کے جاؤ۔ آپ عمل کرو گے، میرا ایمان ہے جہاں آپ کو اللہ جزا دے گا، وہاں میرے بھائی محسن فاروق کو بھی ایصال ثواب نصیب ہو جائے گا۔ تو میں بار بار نہیں کہتا ہوں، مجھ سے پہلے شاہ صاحب نے بھی کلام پڑھا، اور میں نے چالیسویں کے موقع پر بھی کہا تھا کہ ہمارا بھائی جب بھال مارا کرتا تھا، ساتھ مولا کائنات کی صدا بھی بلند کیا کرتا تھا۔ اور الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. کامران صاحب، جناب کا بھی شکریہ، اسپیشل چوہدری فاروق صاحب کی طرفوں۔ جناب راجہ مصدق۔ پیش کیے گئے ہیں، اور اسی طرح 969 سورہ یاسین شریف کے ختم شریف ہیں۔ باقی لاکھوں، ہزاروں، سینکڑوں کی تعداد میں سورہ مبارکہ اور اوراد و وظائف کا ثواب ہے، بہت لمبی فہرست ہے۔ یہ جتنے تحفے پیش کیے گئے، اللہ یہ سارے تحفے ہمارے بھائی کو نصیب فرمائے۔ آپ احباب بھی ایک بار سورہ فاتحہ شریف اور تین بار سورہ اخلاص شریف، اول آخر آپ درود شریف بھی پیش کریں۔ وبارك وسلم یا الٰہ العالمین۔ محسن فاروق کے چاہنے والوں نے، محسن فاروق کے اعزاء و اقارب نے جتنی بھی کلام مقدس کی تلاوت کی ہے، سورتیں، آیات بینات کی تلاوت کی ہے، یا اللہ، اشیاء طعام کو پیش کیا گیا ہے، یا اللہ، اس سارے اہتمام کو درجہ قبولیت عطا فرمانا۔ اے اللہ، اس کا ثواب ہدیۃً تحفۃً بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پیش کرتے ہیں، قبولیت کی خلعتوں سے سرفراز فرمانا۔ تمام انبیاء کرام علیہم السلام، ان کی نیک صالح آل اولاد، ان پہ ایمان لانے والے جتنے بھی لوگ گزرے ہیں، اللہ سب کو ثواب عطا فرمانا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین، آپ کی ازواج مطہرات، آپ کی صاحبزادیاں، صاحبزادے، نواسیاں، نواسے، 12 امام، دیگر تمام شہداء کرام علیہم الرضوان کو ثواب عطا فرمانا۔ خلفاء الراشدین، اصحاب کبار، تابعین، تبع تابعین، ائمہ مجتہدین، حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی والدہ ماجدہ کو ثواب عطا فرمانا۔ یا اللہ، سرتاج اولیاء جناب غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے آج وصال با کمال کا دن بھی ہے، اے اللہ، آپ کی روح پرفتوح کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، قبولیت کی خلعتوں سے سرفراز فرمانا۔ تمام اولیاء کرام کی ارواح کو پیش کرتے ہیں، مولا، قبولیت کی خلعتوں سے سرفراز فرمانا۔ یا اللہ، بالخصوص اس سارے اہتمام کا ثواب محسن فاروق کو پیش کرتے ہیں، اللہ، اس کے حق میں قبول فرمانا۔ یا اللہ، محسن فاروق کے آباء و اجداد، نانکے دادکے میں سے جتنے بھی مرد، عورتیں، چھوٹے بڑے عالم برزخ میں پہنچ گئے ہیں، مولا، سب کو ثواب عطا فرمانا۔ جی دوستو، اے دعا سی، دعا جڑی تساں تکی ہے اور دعا کیتی بھی ہوسی۔ اللہ تعالیٰ، آخر بھی یہ دعا کرساں، اللہ تعالیٰ محسن فاروق کی جڑا ہے جنت فردوس اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور جو انہاں نے لواحقین جڑا ہے صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس طرح کے انسان ساؤں اجازت، خدا حافظ۔